Hai sakantikon rimchaksoenga, angni gitalgipa video-o. Changsatai, na·simang sakantikon rimchaksoengamo. Da·alo dingtangmancha an·ching da·ororo somoio, YouTube-o aro Facebook-o aro social media-rango an·ching bang·en India aro Pakistan-ni gimin ding·grikanirangko aro nike gulmal gondogol ong·anirangko an·ching da·ororo somoio an·ching nikna gita man·enga. Aro iani gimin bang·a manderang, bang·a comment-rangko nigenchim ong·ode, bang·a manderang basako dakgrikgenna, India-ra kenengjokna, dakgrikjawana ingipa maiba comment-rangko an·ching bang·en nikna gita man·amo, news media-omo. Da·alo iani gisepo dingtangmancha angaba mingsa minggni, ia India aro Pakistan-ni gimin angaba na·simang baksa golpoatna namnikenga. Anga video-kode basakobanin tariatna sikachim, indiba somoirang man·ja aro golpona somoi dongjamo. Gisikni kamrangko ka·emna jakchakja, somoirang dakpile busy ong·a, jakchakja video tarie dongnaba somoirang dongja. Uni giminsa anga da·alo dikdiksa somoiko ra·emna na·simang baksa golporimatna ine anga video-ko tariatenga ine. Da·alo dingtangmancha India aro Pakistan mija re·anggimin somoio April jao ong·gipa a·selni gimin Pahalgam-omo, mande sak 26-ko tourist-rangko chong·motan dake biap bichamrangko nina gita ga·sugipa Isolni ong·atgimin nitcharalko nina gita re·anggipa manderangko namen Pakistan-ni terrorist-rang so·ote, ma·kim ate galanganiko an·ching nikna gita man·abamo. Iani bidingo an·chingni India-ni solkari, India solkari aro nike India-o opposite dol dongenggipa Congress party-ni aro nike dingtang dingtang party-ni manderang aro nike public-rang tom·e chanchirimemingna iako mai dakode namgen, mai dake dakna man·gen ingipako tom·e chanchirimemna bisong namen Pakistan-ko strike ka·na gita aro Pakistan baksa dakgrikna gita warn ka·anirangkoba an·ching nikna gita man·a aro domki ka·anirangkoba nikna gita man·amo. An·chingni Prime Minister Narendra Modiba India-ni sipairangna aro nike army chief-rangna, navy chief-rangna aro nike dingtang dingtang army dolni manderangna bilko on·aha aro pakwataha an·ching news-rango niksona gita man·engabamo. Iani gisepon da·alona kingkingba maming air strike ka·anirangkode an·ching da·alo nikkujaenga India-ni manderangchikoba aro nike Pakistan-ni manderangchikobamo. Da·o dipete a·song ge·gnini gisepo uchiba uchiba air strike ka·anirangkode nikkujaenga. Indiba bade a·songoni India-onima Pakistan-oni skanggenma skangjawa ukode darangba agansona gita man·jaenga. Anga chanchia India-de maming saloba jakskange dakjawa, indiba Pakistan-ni jakskangako senge dongenga gita dakengakon, maina inoba Pakistan maiba ka·emna jakskangatgenchimode India 100 percent-na kingking non-stop Pakistan-ko air strike ka·na gita nisan ka·e, target ka·e donanirangkoba an·ching nikna gita man·engamo. Iani gisepon dakgrikaniara ramram kattade ong·ja. An·ching dakgrikgenchim ong·ode, an·ching public-rangnaba namen kostode ong·genmo. Da·o gita dakemna city-rangkosa galgenmo. Pakistan-ni koborko knasoani gitade, Pakistan-ara India-ni skotong city-rangko galgen ine aganengabamo. India-ni skotongde Delhi songjinma, aro nike Gujarat, aro nike Bombay, Calcutta, aro nike dingtang dingtang dal·dalgipa city-rangko air strike ka·genchimode sawa kosto ong·gena, an·ching public-rangsa kostode ong·batgen ripengrang. Uni gimin da·alo ian dakgrikaniara an·chi pari nikani, dakgrikaniara janggi jama gimaani, gamjin bon·ani, a·song karap ong·ani, cha·asiani, akal karap ong·ani, ian dakgipa somoi sokgen ripengrang. Uni gimin dakgrikanide ramram kattade ong·ja. Uni gimin da·alo an·ching Ukraine-o Russia baksa dakgrikaniko an·ching niatgenchim ong·ode, baditaba bilsirangna, baditaba salrangna uamang dakgrik cha·e da·alona kingking donganiko an·ching nikna gita man·enga. Uano karap ong·aniko niatbo ripengrang. Nokjam dongja, gamjin dongjajok, an·tangni ga·sugipa luxury garirangko done, gipin a·songchi, gipin country-chi public-rang katjojoanirangko an·ching nikna gita man·jok. Nang·o lak lak tangka dongoba, gamjin bang·oba, wate katna gita nangaigen. Mo, dakgrikbebegenchim ong·ode, haida an·chingoba ian dakgipa obosta ong·gen, gipao anga iako miksonge aganatenga. Uni gimin dakgrikaniara gimikni gitaan problem-de re·bagen, ripengrang. Manderangni siani saksa sakgni ong·jawa dakgrikgenchim ong·ode. Changsa sion hajar kusa sakgni chani sina gita nanggen. Public-rangba sichapgen. City-rangko galgenchim ong·ode pamongsongbate public-rangan sibatgen, ripengrang. Uni giminsa ia dakgrika ingipara ramram kattade ong·ja, ripengrang. Uni gimin da·alo mai somaio India aro Pakistan dakgrikgen, dakgrikani kattade ramramde ong·ja. Uni gimin dakgrikbebegenchim ong·ode India-o songdonggipa manderangnaba problem, Pakistan-o songdonggipa manderangnaba problem-de bang·en re·bagen, ripengrang. Re·bagen, ripengrang. Uni gimin da·alo iani gimin bang·a manderangan sing·atenga aro bang·a manderangan question ka·aniko dakenga. Bebe gita dakgrikgenchim ong·ode, an·ching India-naba neng·nikanide sokbagen, ripengrang. Aro dakgrikani ning·on a·song ge·sa baksa dakgrikgenchim ong·ode nama. Indiba da·o gita dake support ka·grikanirang, Pakistan-na China support, Bangladesh support, Afghanistan, Taliban mo, uarangba support ka·enga. An·ching India-na dal·dalgipa a·songrang support-de dongawe, dongja ong·ja, donga. America, Israel, Russia, aro nike Syria mo, dingtang dingtang a·songrang, dal·dalgipa man·e cha·gipa a·songrangba an·ching baksa, India baksa chapbrimanirangko, support ka·anirangko dakenga. Indiba iarang support ka·genchim ong·oba, kosto ong·batgipade India-ni manderang, India-o songdonggipa manderang, public manderang, game cha·giparang kosto ong·aniko man·gnok, ripengrang. Da·alo Ukraine aro Russia baksa dakgrikanio baditana kingking karap ong·achim, an·ching niatgenchim ong·ode, news-o an·ching niksona gita man·engachim batanggimin somaio. Merong 1 kg-ni dam 500, alu 1 kg-ni dam 250, rasin 1 kg-ni dam 300 ine news on·aniko an·ching bang·en knaha mo. Iako knaorangde aiao inen man·pila mo. Ramram katta ong·ja, an·chingni cha·a ringani korosrangba barignok, damrang charge ka·gnok, maina petrol pump-rangko bomb galgen, cha·ani stock ka·giparangko bomb galgen, unode namen cha·anirang dam rakbate aro dam rakbatgrigrike palna nangao ga·akgen mo. Industry-rangko bomb galgen, ia dakgipa obosta ong·gen. Uni gimin ia dakgrikanira ramram kattade ong·ja mo, ripengrang. Uni gimin na·simang mai dake nika, dakgrikako namnikama, aro dakgrikgijako namnika. Na·simangni agananiko, na·simangni gisikni sikaniko na·simang angni channel-oba, angni video-ba, na·simang share ka·at ba comment ka·atna gita man·gen mo. Na·simang comment ka·e gatna gita man·gen, dakgrikako namnikama, dakgrikgijako namnika mo. An·ching dakgrikako namnika inoba, India-ni sorkari, India-ni army-rang dakgrikjagenchimode, an·ching dra·atna man·jawa public-rangde ne. Ba dakgrikgijaniko angade namnika inoba, bisong dakgriktelna nanga ong·ode, an·chingde iko tom·tomatnade man·jawa mo, an·chingde. An·chingde ramramaigipa public-rangsa ong·aiani gimin an·chingde tom·tomatnade man·jawa. Indiba tom·tomatanide a·song ge·sa ge·gipinni dilgiparango, rajarangosa pangchakaignok. Rajarang mai dake dakenga, rajarang mai dake kam ka·enga, a·songko dilgiparang, jatko dilgiparang mai dake kam ka·enga aro mai dake ong·baenga, uko bisong niksamsoe kam ka·enga. Uni gimin senge dongaibo ripengrang, dakgrikgenma dakgrikjawa an·ching senge dongna gita nangenga aro nisona gita nangenga, indiba nisoan baksa, sengsoan baksa an·chingba mikraksona nangao ga·akenga. An·chingni chanchianioba, an·chingni pilak janggi tanganioba an·chingba iarangna chelchaksona gita nangao ga·akenga. Indiba Indian ua Pakistan-ni manderangde aro Pakistan-ni manderangkode jagnina kingkingde cha·anirangko stock ka·china gita bisongde warning on·jok mo. Warning on·jok. Indiba an·ching India-ode cha·ani ringani gimikkode an·chingde stock-de ka·ja, an·chingde an·tangtangode mo stock ka·kuja. Indiba mai ong·gen, maja ong·gen, iko an·ching sengsona gita nangao ga·akenga, ripengrang. Uni gimin sakantikon mitela, ia angni video-ko chakchike nisoanina. Na·simang mai dake nika, na·simang comment ka·e para gatbo, uni gimin na·simangni comment-ko nike anga na·simangna reply ka·naba donga, reply ka·janaba donga mo. Uni gimin na·simangni comment-koba niksona gita sikenga. Uni gimin na·simang mai dake nika, na·simang comment ka·na gualpanabe. Gital mande ong·genchimode like ka·e, subscribe ka·e channel-ko donangpabo. Sakantikon mitela, sakantikon bye bye.